Mɛyiwanna, mì bo kaabɔ ɖo ojlɛ ogbɛsusu gege hwenu. To kan ehe ji, mí na tindo jlɔjɛ gbɔn jɔmiɔn Klisti Jesu tɔn dali, naɖo nɔ lá wɛn ɖagbe, kpoɖɔ naɖo má xomɛjlaɖoxo. Mí na sɔ nɔ má nupinplɔn gbɔn owe wiwe dali, kɛlɛ ɖiɖe asisa ogbɛsusu gege Klisti tɔn jlo ɖo. Gbɔn jɔmiɔn etɔn lɔ ɖokpo lɔ kɛɖɛ dali, mí na sɔ nɔ tindo ojlɛ ɖiɖe gbigbɔ etɔn na gɔkɔ na mí gbɔn, naɖo xoɖɛ na maɖoganɔ lɛ, awufiɛsanɔ lɛ, mɛhe nukun do bia lɛ, asu kpo asi kpo lɛ, hwɛndo he tin to tukla mɛ lɛ, kpoɖɔ akɔta lɛ. Un vɛ mì, na mì ni tunwun to mìtɔn ayi, naɖo ɖo mima ɖo ogbɛsusu gege lɔ mɛ, kpoɖɔ naɖo mɔyi to gɔfla mɛ kpatakpata. Mɛyiwanna, bɔ mí na lɛ jɛ ehe yin akpa awetɔ, ehe yin Osɔhia ota 9 tɔn lɔ ji, he bɛlɛ sɔn afɔ 13 do yi vivɔnu, he yin afɔ 21tɔ. E hia ɖo le: Angɛli shiɖokpotɔ sɔ kun. Nyɛ sɔ se ogbe ɖe sɔn azo ɛnɛ agba sika tɔn lɛ lɔ mɛ, he tin to Jihweyɛhwe nukɔn, to dido hlan angɛli shiɖokpo he tindo okpɛn lɔ ɖɔ mɔ, tun angɛli ɛnɛ lɛ ɖayi, he ye sin ɖo oto ɖaxo Efiati mɛ. Ye sɔ tun angɛli ɛnɛ ewle ɖayi, ye he ye ko wle awu etɔn ɖayi na ojlɛ ɖokpo, osun ɖokpo, ohwe ɖokpo, naɖo hu, naɖo tɔnte gbɛtɔ, naɖo hu datɔ tɔn gbɛtɔ lɛ tɔn. Osɔha ahwan osɔnɔ lɛ tɔn to tɔn sɔ yin 10000 hwla 10000. Nyɛ sɔ se sɔha yetɔn. Le wɛ nyɛ mɔ osɔ lɛ lɔ to numimɔ mɛ, kpo ye he ye lɛ kpo. Ye tindo tunnudo ɖi miɔn tɔn lɛ, jasintin tɔn kpo hwemi kpo tɔn. Ota osɔ ewle tɔn sɔ taidi ota kinnikinni lɛ tɔn. Kpoɖɔ onu yetɔn mɛ wɛ miɔn kpo azɔ kpo, kpo hwemi kpo to tintɔn sɔn jɛgbonu. Gbɔn azɔn nylankan atɔn he lɛ dali wɛ ye hu dadatɔntɔ gbɛtɔ lɛ tɔn gbɔn miɔn kpo azɔ kpo dali, kpo gbɔn hwemi he to tintin sɔn onu yetɔn mɛ dali. Na huhlɔn yetɔn tin to ohun yetɔn mɛ, kpoɖɔ to osi yetɔn mɛ, osi yetɔn tin jijlɛ ɖo odan lɛ go, bo sɔ tindo ota. Ehe lɛ wɛ ye ɖo nɔ gble awu na omɛ. Gbɛtɔ he kpo he ye ma hu gbɔn azɔn nylankan he lɛ dali ma sɔ lɛnvɔjɔ na alɔnuzɔn yetɔn, ɖo ye ma to na sɔ sɛn lɛgba lɛ gba. Ɖo ye ma to na sɛn lɛgba gba, kpoɖɔ boshiɔ sika tɔn, fataka tɔn, oganvɛ tɔn, osɛn tɔn kpo atin tɔn kpo ba. Ehe ma sɔgan mɔ nukunnu, bo ma sɔgan senu kavi he ma sɔgan zinzɔnlin. Mɔ ye ma lɛnvɔjɔ na hɔnhuhu yetɔn kavi na ohun yetɔn lɛ kavi na galilɔ yetɔn kavi na ajo yetɔn. Nishɛ. Bɔ mí mɔ ɖɔ mɔ lɔ ehe yin ota 9 lɔ, akpa awetɔ, bɛlɛ sɔn afɔ 13 ɖo jɛ 21. E ɖe ta na ehe yin okpɛn kunkun angɛli shiɖokpotɔ. Bɔ yi ɖɔ hwenu e kun kpɛn lɔ, ye sɔ se ogbe ɖe sɔn azo ɛnɛ agba sika tɔn lɛ lɔ mɛ. Ɖo ni mi kpɔn azɔ ɖe xo ye to ɖiɖɔ. Hwenu mi na yi xia exe nyi o Lomu lɛ sin wema ota 12 ma wɛ afɔ 19. Oxo Oklunɔ tɔn ɖiɖɔ na mi ɖɔ mlɔ mi lɛ, mi ma ɖo exe nyi axɔsu na yi. Mi ma yi axɔsu, miwu yisenɔ lɛ ma ɖo na yi axɔsu. Mi ɖo na jo xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn do ni wa azɔn. Ntoli etɔn wɛ nyi axɔsu yi, kpoɖɔ na ɖo su na gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo ɖiɖe e jɛ do. Bɔ etɛ wɛ mi gan kplɔn to finɛ? Ntoli ye ɖɔ ɖɔ azo vovo ɛnɛ lɛ, eyi kpɔn azo vovo ɛnɛ, mi na mɔ ɖɔ e to ɖiɖɔ akpa vovo ɛnɛ. Etɛ ɖo akpa vovo ɛnɛ? Mɔ ɖɔ ayigba blebu wɛ, agewaji, xuwaji, hwexɔ, hwezɛhwe. E ba yi ɖɔ mlɔ okpɛn enɛ lɔ ɖe na ɖɔ nu, ohwɛdida ɖe na wa lɔ, hwɛdida lɔ e ma nɔte ɖo agewaji, hwɛco nɔte ɖo oxuwaji kɛɖɛ, hwɛco nɔte ɖo Izraɛli lɛ ji vi kɛɖɛ. Ehe o, e na gbɔn ayigba lɔ blebu ji. Bɔ mi ko ɖɔ to exe nyi akpa tintan mɛ ɖe o, exe hwɛdida lɔ, e ma kan to na exe nyi Aflika sin akɔta gbawu. Ntoli oto ɖe ko to tukla mɛ lɛ, sukpɔ ye tin to hwexɔ kpodo exe nyi agewaji kpodo oxuwaji kpo fi le. Bɔ mi mɔ bo ɖɔ ɖɔ agun lɛ lɔsu ɖe tin to acɛkpikpa nɛ lɛ mɛ, ye na gbɔn tukla enɛ lɛ mɛ. Shigba eyi mi to nukɔn yi, mi na mɔ vogbingbɔn ɖe. Bɔ ɖiɖe oxo lɔ ɖɔ ɖo ɖɔ ayigba blebu wɛ hwɛdida lɔ na gbɔn. Ntoli ɖɔ mlɔ ogan ɖe wɛ xo na Jiwheyɛwhe nu ɖo dla ayigba kpɔn. Mi na mɔ ɖɔ nu dabla ɖe gan sɔ jɔ. Mi ma yɔn ɖe na yi gbɔn. Nu dindonatɔ lɛ ɖɔ awutu ɖe wɛ gan sɔ wa. Bɔ enɛ lɔ gan sɔ siɛn hugan exe nyi ɖe mɛ mi gbɔn wayi, yɔ ɖɔ coronavirus. Bɔ ni mi ka kpɔn kaka, mi na mɔ ɖɔ hwenu ɖe ogbe lɔ ɖi, hwenu angɛli lɔ kun okpɛn lɔ bɔ azo lɛ ɖi. Ogbe lɔ ɖɔ ɖɔ ye ni tun exe nyi angɛli xe to sinsin to exe nyi Efluati sin otɔ ji. Bɔ mi ko tunmɔ na gbe to akpa tintan mɛ ɖɔ Efluati lɔ, otɔ ɖe wɛ, bɔ tɔ lɔ ma dɛn do Izraɛli. Bɔ ɖe ma dɛn do Izraɛli, ɖe ko to tin to o, gbigbɔ ɖe to acɛkpikpa etɔn lɛ mɛ bo tɔn sɔn exe nyi odo makpote tɔn lɔ mɛ lɛ, ye bia nukun na jɛ nukɔn na Izraɛli, hwɛ to ɖe hwɛdida Jiwheyɛwhe tɔn lɔ jlo ɖo. Shigba to exe mɛ, mi na mɔ ɖɔ angɛli lɛ wɛ, e ba yi ɖɔ mlɔ e ma nyi gbigbɔ lɛ kɛɖɛ. E gan sɔ yi ɖɔ mlɔ acɛkpikpa ɖevo lɛ gan sɔ wa. Bɔ acɛkpikpa lɔ lɛ, ye ko wle awu na ye na jlɛ ɖe, na saa ɖe, na tan ɖe. Bɔ ye na yi azɔn yetɔn yi wa. Toli ye na tin to Satani sin exe nyi kɔgɔ na glɔ. Bɔ ye na hɛn azɔn bo na wa gli. N ko ɖɔ to gbeta yi ɖe ɖe ye ɖɔ ɖɔ acɛkpikpa ɖe na wa ayigba ji blebu bɔ mɛ ɖe ma gan xɔ, mɛ ɖe ma gan sa, mɛ ɖe ma gan yi, mɛ ɖe ma gan gɔ ni mɛ lɔ ma yi xia yetɔn. Kpɔɛ ɖɔ finɛ wɛ na nyɔ mɛ ɖe sin ayi, mɛ ɖe to Jiwheyɛwhe yrɔ to nugbo mɛ lɛ te. Wɛ ni nyɛ nkɔn bo can na nyɛ ɖe pɛ nɔ ɖɔ ɖɔ. Wɛ mɛ lɛ nɔ ɖɔ ɖɔ mlɔ miwu yisenɔ lɛ, mi na ko yi, agun Kristi tɔn he nyi asi etɔn na wo yi tɔn sɔn ayigba ji hwɛco nu enɛ na jɔ. Bɔ nyɛ nɔ ɖɔ na mɛ lɛ ɖɔ kpe ɖe nu enɛ, mi ma wo tɔn sɔn ayigba ji eyi mi ma ku. Yi na mɔ ɖɔ agun Kristi tɔn na vɛ kpo to ayigba ji to hwenɛnu. Nugbo etɔn, ni na jro mi lɛ ɖiɖe jro mi ɖo. Mi ni ko yi, mi ma nɔ tukla enɛ mɛ. Shigba, Jiwheyɛwhe wɛ nyuɛn. Amɔ, ɖe mi do xixi ya le, ni ɖo hwɛdida enɛ lɔ wa kan jɛ gbɛtɔ ɖe to ayigba ji lɛ kpo ji, bɔ agun Kristi tɔn ye mɔ ɖe sɛ. E ba yi ɖɔ, Jiwheyɛwhe nyuɛn ɖɔ e na ze mi hwla ɖo fi ɖe. Xlɔ ɖo ye mi. Ɖo ogbigbɔ he na yi azɔn yi wa to ehe angɛli nyrankan ɛnɛ he tin to Satani sin acɛkpa enɛ lɔ glɔ, ye na wa azɔn gli. Bɔ agosu ɛnɛ ayigba tɔn lɔ kpakpata, bɔ ye ma na ɖe mɛ ɖekpekpe ɖo vo. Enɛ ye mɛ wɛ ahwan na fɔn te. Ahwan ɖe na fɔn, ɖo ye ɖɔ gbe ahwan ɖe na fɔn gbe ɖokpo. Bɔ akɔta lɛ kpo kpata na mli jomi na ɖo tɔn ahwan Izraɛlivi lɛ. Akɔta lɛ kpo na mli na ɖo tɔn ahwan Izraɛlivi lɛ to gli mɛ, na ɖo va ye sudo. Bɔ nukunbibia enɛ, e na do tukla Izraɛli sɔmɔ. Ɖo hwɛdida wɛ, Jiwheyɛwhe lɔsu yi gbe na. Bɔ yisenɔ he ma hɛn afɔ ɖo te, afɔ lodo to Kristi mɛ lɛ hɛn o ɖekpo tukla he tin to hwɛdida enɛ lɛ mɛ ɖo xlan agun lɛ, ɖiɖe n ko ɖɔ ɖo to akpa tintan mɛ ɖɔ eyin Jihweyɛhwe bɛ hwɛdida etɔn sɔn ehe yin agun mɛ, nawɛ na yi do hɔngan o mɛ ma tin to agun mɛ lɛ, yisenɔ ɖe ma to te gli can lɛ, hwɛdida e na sɔ akan ye wu lɛ lɔsu. Jihweyɛhwe ɖike ye mɔ nyɛ ati yɛ kpo to mɛ nɛ lɛ mɛ blo to Kristi Jesu sin oyinkɔ mɛ. Bɔ okplɔn tɛ wɛ mi sigan de sɔn finɛ? E ma yin aho nde mi gan kpajlɛ ɖe ne, e ma sɔ yin ɖevo ɖɔ ne ehe o. Oxo Oklunɔ tɔn ɖɔ mi ni xoɖɛ magbɔjɛ. Oxo Oklunɔ tɔn wa yi mɔ. Bɔ mi na mɔ ɖɔ oɖɛ wɛ zɔn bɔ to hwenu angɛli canwe lɛ ko ɖo na kun kpɛn to ehe yin Osɔhia ota 8 lɔ mɛ, Kristi Jesu wa yi nukɔn kpo ɖɛ kpo. Mi ni ma xo yi ɖɔ kpo Otɔ kpo hwɛco wɔ agban ɖe mɛ oɖɛ mitɔn sin wan tin sɔn lɛ, ye wa bɛ miyɔnkan do ye mɛ na ɖo kɔn do ayigba. Bɔ ni mi ka to ɖɛ xo lo, eyin mi hɛn ɖɛ go ganji bo xixo lo, e na ɖiɔ ma? Hwɛdida na ɖiɔ. A to ɖiɖɔ ɖɔ onu ye kan ɖayi wɛ. Ye kan ɖayi ɖɔ Sodomu kpo Gomora kpo na yi vivasudo. Sɔmɔ ni a kɔ bo can, mi na mɔ ɖɔ mlɔ ehe yin Lɔti, onyin ylɔvi abi tavɛ ylɔvi papa Abraham tɔn, e tin to to nɛ mɛ. Bɔ sɔ ɖe Abraham e tin bo to vɛvɛ na Jihweyɛhwe sɔ, ye mɔ ɖɔ ye ɖe to enɛ lɔ, ye ɖe Lɔti tɔn sɔn to lɔ lɛ mɛ hwɛco do va ye sudo. Eyin mi na sɔ lɛkɔ wa akpa ɖevo ji to ehe yin oto Ninivu tɔn mɛ. Oto enɛ ko ɖo na yi hwlɛ gbedo ɖe sɔn Jihweyɛhwe si. Bɔ e do Jona xlan. Bɔ Jona vɛtoli ɖɔ mi ma je ya lo. E vɛtoli kaka bo do ayi tɔn to ehe yin bateau omɛ ɖevo lɛ tɔn mɛ. Bɔ adan zingidi wa yi bɛ kaka bɔ e ɖɔ, a mɔ ɖɔ han mɛ mu to mɛ mɛ gbɛ ɖɔ ye ni ze mi bo sisɛ mi do osin mɛ ɖo mi gbɔ ku. Eyin hu ɖe ka do biɔ sin lɔ mɛ, ɖe do biɔ sin lɔ mɛ sɔ, oɖɛ xo e te ɖo Mawu vɛ ɖɔ ni jɛ o hwlɛn mi lɔ jɛ, mi na yi Ninivu lɔ bo na yi la wɛnɖagbe lɔ. Nugbo Jihweyɛhwe sɔ ze hwevi gbo wa na ɖo sigan do mi i, ni sigan do nɔgbɛ. Toli hwevi lɔ wa yi tun i ɖo ehe yin ageji bɔ e sɔ nɔgbɛ bo sɔ yi la wɛnɖagbe. Ɖe yi la wɛnɖagbe nugbo, akɔta lɔ yɔ, ye ɖiɔ walɔ yetɔn. Wɛ ɖɔ na si wɛ ɖɔ mi yɔ lɛblanɔ wɛ ma. Ɖo ewɔ lɛblanɔ wɛ, e ma nɔ din ɖɔ gbɛtɔ ni dɔn, gbɛtɔ ni vasudo. Wɛ zɔn n ɖɔ oxo e lɛ ye kan pɛpɛpɛ ji wɛ o kan. Sigba ni ɖɛ mitɔn su, n ɖe gan jɔ. N da bla ɖevo ɖe ye ma o kan, ɖevo ɖe na jɔ. Bɔ Jihweyɛhwe na ɖɔ, ma ɖɔ ɖɔ mi wlɛ wɛ nyi asi ce. Agun Kristi tɔn ɖe sɔ nu kpikpe bo te kpɔn Kristi, he ta yi asi etɔn, alɔwlisi etɔn. Mi ɖo xixlɔn kpo acɛ kpakpo na ɖo ɖiɔ nu sukpɔ. Wɛ zɔn bɔ Lɛgba kpodo azɔn nylankan watɔ lɛ kpo ye ma jɔ agun lɛ ni kɔngbe ɖokpɔ. Ntoli e nyɔ ɖɔ ni mi kɔngbe ɖokpɔ, mi lɛzun ɖokpo bligon. Hwenu mi lɛzun ɖokpo bligon, nu mi biɔ Jihweyɛhwe mɔ jɛn nɔ yin ni, kpodo ayiha ɖokpo kpo. Wɛ a to ɖɔ, n ɖɔ hwɛdida lɔ din e ma sa jɛ mi lɛ dede Aflika nɛ. Agun wɛ do xo ɖɔ be hwɛco hwɛdida nɛ na wa gun mi lɛ dede, e na din. O, lalo wɛ a do. Ɖo ni a to nukɔn yi bo to kpinkpɔn ɖe ehe yin ahwan wa tin, ɖo ni a xia ganji, ye ɖɔ ɖɔ mlɔ fi ɖe wa tin flɛn bɔ ye ɖɔ ɖɔ aho, ye na xo kplan o nɔtɛn ɖe ɖo gɔ. Ye na na ye xixlɔn, na ye nu ɖo tin do onu yetɔn mɛ kpoɖɔ to osi yetɔn tɛntɛn. Osi yetɔn tin jijlɛ do odan lɛ go bo sɔ tindo ota, ehe wɛ ye do nɔ gbleawuna omɛ. Bɔ afɔ 20tɔ ɖɔ gbɛtɔ he kpo lɛ, he ye ma hu gbɔn azɔn nylankan he lɛ dali, ma sɔ lɛnvɔjɔ. Bɔ n ko ɖɔ ɖayi ɖɔ mlɔ, eyin ɖɔ mlɔ hwɛgbe ɖo to nukɔn yi, fi ɖe n gan hɔngan kpɛɖe sɔn mɛ Aflika. Ntoli din wɛ mi lɛ mi to bibiɔ gigo mitɔn mɛ sɔn Jihweyɛhwe de ɖie. Sigba nylankan gbɛ su mɔnkɔ bɔ ni mi lɛkɔ wa, ye ɖɔ ɖɔ ye ma lɛnvɔjɔ. Ni ye xia owalɔ ɖe zɔn bɔ ye ma lɛnvɔjɔ lɛ, mi na mɔ ɖɔ Aflika gbeji titengbe wu gan wɛ otukla lɔ, hwɛdida lɔ e na lɛkɔ wa gbɔn godo mɛ. Ɖe ɖɔ ye ma lɛnvɔjɔ na alɔnuzɔn yetɔn, ɖo ye ma to na sɛn lɛgba, ye ma ɖo na sɛn lɛgba gba, kpoɖɔ boshiɔ sika tɔn, fataka tɔn, oganvɛ tɔn, ose tɔn kpo atin tɔn kpo gba. Ehe ma sɔgan mɔ nukun bo ma sɔgan senu kavi he ma sɔgan zinzɔnlin. Mɔ ye ma lɛnvɔjɔ na huhu yetɔn kavi na onyɔɛ yetɔn lɛ kavi na galilɔ yetɔn lɛ kavi na ajo yetɔn. Wɛ ni mi kpɔn, mi na mɔ lɔ walɔ e sɔgbe to Aflika gbeji nɛ, surtout Aflika awa mitɔn lɔ ji he yrɔ ɖɔ Afrique de l'Ouest. Nuɛ to yin nylankan bo do flɛn to aze mɛ, walɔ nylankan, ogalilɔ, owɔn sin ogbigbɔ e su flelele, e su flelele, e su sɔmɔ. Wuka ɖie, ɖe e ma ɖo lɛnvɔjɔ lɔ, hwɛdida lɔ ma na ba e kpo. Hwɛdida lɔ e ma na ba e kpo. Bɔ yisenɔ, a ka yin bo tin bo mɔ ɖewe bo to walɔ nɛ lɛ kpo, n ɖi ɖɔ Oklunɔ na mi kpɔn, bɔ n ko ɖɔ, n ko ma xo ɖe gbɔn, flin ɖɔ yisenɔ lɛ tin, ye na ɖo xɔ hinhɔn ɖo gɔ na ɖo yin mɛ he xɔ akwɛ, nukun ni mɔ nu jɛ e ji, ye ni mɔ ɖɔ hɛn ye wu lɛ wɛ do bayi, ye xɔ nu ɖo gɔ kpodo walɔ sukpɔ kpo he e yin ma lɛnvɔjɔ. Ehe o, hwɛtso hwɛdida na wa, hwɛtso mi na yi tɔn to miɔn mɛ, hwɛdida ɖe na wa. Hwɛdida lɔ e ma jɔ a nɔ te ɖo Israɛli ji, hwɛtso nɔ te ɖo agewa ji kpo xuwa ji kpo kɛɖɛ, e na wa dokɔ lɔ de he Aflika lɔsu ɖa. Bɔ mɛ lɛnvɔjɔ lɛ ye na nu tɔn sɔn mɛ, shigba mɛ ma lɛnvɔjɔ, boya to agun mɛ wɛ a, kabi he mɔ hwlɛngan bo bɛ tin to akɔta lɛ mɛ wɛ a. Nyɛ lɔ Jiwheyɛwhe, e ma bu do Jiwheyɛwhe. Mɛ mɔkɔ lɛ ma na bu do Jiwheyɛwhe. Mɛ mɔkɔ lɛ ma hɔn sɔn Jiwheyɛwhe de. Nugbo nugbo mɛ, e na di mɛ mɔkɔ lɛ mɔ na ɖo su na ye klɛ ɖi azɔn nylankan yetɔn. Bɔ hwenu e na sɔ aku, e na sɔ aze ye, na ɖo da hwɛ na ye to ehe yin agba etɔn sin nukɔn, na ɖo bɛ ye do hlan omiɔn mɛ. Wɛ to kplɛkpo mɛ, mi nunywɛtɔ, hwenu e mi to ali xɔ na oto ɖiɛ lɛ, mɔ mi lɛ lɔsu na to ali xɔ ɖe, n ko ɖɔ to gbetɛ we ɖe ɖɔ agun aho Aflika sin to e hɛn, e na bayi aho vɔji he gbɔnvo to to nɛ lɛ sin nukɔn, na ɖo ɖɔ awalɔ nylankan nɛ lɛ. Oto ɖe yi aga he lɛ, mi mɔ ɖɔ ye tin do, higba ɖe ye ma ɖiɔ, ye ma lɛnvɔjɔ, mi mɔ hwɛgbledo ɖe wa ye ji. Hwɛgbledo mɔnkɔ ni ma ɖo mi wlɛ lɔsu tɔn blo, mi gbɔ mi ni ɖiɔ walɔ. Mi ni ɖiɔ walɔ, mi gbɔ mi ni ɖiɔ zinzan, bɔ n ɖɔ xo do kpa ɖo hlan otogan lɛ, ɖɔ togan lɛ wɛ ɖo na se xo enɛ lɛ. Ntoli ni togan ɖokpo yin hinhɔnnɔ, bo yin lɛnvɔjɔ, bo mɔ hwlɛngan, oto etɔn bi na mɔ hwlɛngan. E ɖɔ ni ta lɔ yin hinhɔnnɔ, agbasa lɔ bi kpata nɔ yin hinhɔn flelele. E nɔ yin hinhɔn flele, bɔ mi ka ɖo gbe ce se. Boya mi yin togan bo do gbe ce se. Boya mi ɖo tɛn ɖaxo ɖe mɛ bo do gbe ce se. Bɔ mi gan jɛ numɛsɛn lɛ go. Numɛsɛn ma hwlɛn mɛ gan mɔ. Mi mɔ wo ɖie e ɖɔ ɖie. Ye ɖɔ gbigbɔ boshiɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ, ye ɖe ta na to fi le. Ye ɖɔ ye ɖo nukun, ye ma mɔ nu. Ye ɖo to, ye ma se. Boshiɔ sika tɔn. Boshiɔ tɛnmɛ tɛnmɛ. Ye ɖɔ ye ɖe ta na ye to fi le. Ye ɖɔ ɖe kpekpe ma hwlɛn mɛ gan. Boshiɔ fataka tɔn. Boshiɔ lɛgba tɔn. Ye kpekpe ma hwlɛn mɛ gan. Wɛ gbɛtɔ na lɛnvɔjɔ. Gbɛtɔ na lɛnvɔjɔ. Mi ma gan ɖɔ a jɔ wa mɔ mitɔn wɛ numɛsɛn. Nuɖe ma tin bo yin mɛsɛn. Ye axwa do ye to, ye mɔ yɔn ɖe na yi gbɔn na ye to Jiwheyɛwhe sin nukɔn to hwɛdida mɛ. Mi ma ɖike gbigbɔ ɖe yi azɔn yi wa to ye mɛ, yi azɔn yi wa to eyin akɔta lɛ mɛ, kpo gbɛtɔ lɛ mɛ, hwɛndo lɛ mɛ, fi lɛ mɛ blo. Mi hɔn wa Klisti Jesu de, na ɖo sigan do yi hwlɛngan kpikpe, mɔ e nɔ ɖe mɛ tɔn sɔn hwɛdida mɛ lɛ. Mɛ mɔ hwlɛngan kpikpe ma sɔ nɔ gbɔn hwɛdida mɛ. A ɖɔ han, bɔ mi ka se ɖɔ hwɛdida lɔ gbɔn agun ɖe lɛ mɛ. Ɛn, mɛ to agun nɛ lɛ mɛ, bo ma nɔ te gbeji na Klisti lɛ mɛ wɛ hwɛdida nɛ lɛ xo do. Mɛ ɖe to agun nɛ lɛ mɛ, bo ma nɔ te kpikpe xa Klisti wɛ hwɛdida nɛ lɛ xo do. Na nyɔ bayitɔ kpikpe he yin gbigbɔ wiwe ni gɔkɔ na nyɛ ati mi wlɛ lɔsu kpodo to e do se lɛ kpo, na mi mɛ kpo mi ni zinzɔnlin to nugbo mɛ kpodo kpikpe mɛ kpo to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Ma yi nukɔn gan mɔ, na xo ɖɛ. Jiwheyɛwhe Otɔ, n to kpɛ do na we. Na akpa awetɔ ehe yin weta, ota 9tɔ Osɔhia lɛ tɔn, bɔ mi mɔ ɖɔ e kɔ na hwɛdida lɔ jan wɛ e ɖo hlan otogun he yrɔ ɖɔ Izraɛli, bɔ mi mɔ ɖe a ma ɖe ɖo vogbɔn hwenu kpɛn nɔ ɖɔ nu e, gbigbɔ he ye sin ɖo Eflati tɛnmɛ lɛ, ye ɖɔ ye tun ye ɖo te na ɖo sigan do ye bia nukun na oto he ma lɛnvɔjɔ sɔn galilɔ, sɔn ajo, sɔn lalo, sɔn bociɔ sinsɛn, osika sin bociɔ sinsɛn, oganvɛ sin bociɔ sinsɛn lɛ. A ke laba, n xo ɖɛ, jale. Wa lɛbla na agun towe, wa lɛbla na gbɛtɔ lɛ. N xoɖɛ na Izraɛli titengbe, hwlekpɔn nɛ lɛ mɛ ɖe e na gbɔn na sin. N xoɖɛ ɖɔ a ni ɖike gbɛtɔ sukpɔ ni ko mɔ hwlɛngan to kpikpe mɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ, na ma hwlekpɔn nɛ ni gbɛtɔ kpɛvi ɖe wɛ na sigan do gbɔn mɛ, to Jesu sin nyikɔ mɛ. Baba, n xoɖɛ, gbɛtɔ he ko tin to agun mɛ kpo walɔ nylankan lɔ lɛ kpo he ma jlo na vɔ jɔ gbe si ogbe ja do dido gbɔn he lɛ kpo mɛ, be n to li ɖe mɔ jɔ nɛ he lɛ ɖe mɔ mɔ jijɔ ganagana etɔn nɛ e ba yi ɖɔ na gbe a jɔ. Shigba n xoɖɛ, Baba, ɖike ayiha lɛ ni hwlɛngan sɔn nylan si, ɖike ayiha lɛ ni hwlɛngan sɔn nukunbia si, ye ni ɖo gbɛ na nu sigan do nɔ gbɛ, Baba. Bɔ nylan su ɖe ka to oxo lɔ ɖɔ lo, gɔ alɔ na mi, gɔ alɔ na mi, a ɖike ne xo mitɔn yi tɔn sɔn yɛ mɛ blo. N nyɔ ɖɔ avun sukpɔ mɔ wo kpan ta mi gbɔn alɔkpa tɛnmɛ tɛnmɛ, shigba oxo towe ɖɔ axo mɛ he hɔn hwla do e he nyi Jiweyɛwe mɛ, mɛ nɛ, Jiweyɛwe na ta yi ɖi ado ɖaxo bo lɛdo e. Yovo gbe ɖɔ ɖɔ mlɔ: Ceux-là qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point. Elle est affermie pour toujours. L'idée a na mi bɔ n ko hɔn hwla do yɛ mɛ. Hɛn mi ma do adɔ to yɛ mɛ, to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mɛ ko hɔn hwla do yɛ mɛ lɛ to ojlɛ lɛ mɛ, to ojlɛ mi tintin mɛ bo gbigbɔn lɛ, hɛn ye, ye ni nɔte to yɛ mɛ gligli to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ye ni do adɔ, na ma nyikɔ towe a tin mɛ ya nyi, ni ta yi ɖi ado gangan bo lɛdo e, na ma nuɖe ni ma sɛtɛ na mi blo. Se bo do acɛ ji. To Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ lɔ te. Ni cɛ. Mi wa na bɔ ya to gbe ce se, a nywɛ ɖɔ nu vovo awe wɛ Mawu nɔ te kpɔn na gbɛtɔ na ɖo si na ɖo hwlɛn gbɛtɔ gan: gbɛtɔ he ma ɖo blɔ ɖe kpekpe, bɔ ni mi ka kpɔn ayigba ji fi, e ma tin, bɔ awetɔ he gan hwlɛngan, he gbɛtɔ he jona. Bɔ na ɖo mɔ jona, godɔ kpɔn ɖɔ na ɖo mɔ jona nylando mɛ tɔn lɛ tɔn, ye na hɔn wezun na ɖo ze mɛɖe na Jiweyɛwe. A na ɖɔ: Ha, ma ka sɔ nylando wa nɛ. Eo, gbɛtɔ ɖe ma ayigba ji fi bo kɔn nu ma ci wa kpɔn. A ka tlɛ sɔ ci wa bɔ a wo tin, a tin to Kristi Jesu mɛ, ye na jona we, to li ɖɔ hwɛgbledo ɖe ma sɔ tin na mɛ kpi to Kristi Jesu mɛ. Enɛ wutu, ɖe a to gbe ce se bɔ a ma mɔ hwlɛngan lɔ, jɛ wɛ se ogbe Oklunɔ tɔn. Jiweyɛwe ɖo yrɔ we gbɔn alɔkpa ɖe ati alɔkpa ɖevo ɖe. A dɔn blo, a dɔn kpodo hwɛndo towe blo. Ni xwetɔ wɛ a nyi, abi xwenɔ wɛ a nyi, bɔ a ma mɔ hwlɛngan lɔ kpikpe, bɔ a tin to agun mɛ jlo koko. Mi na ɖu oxwe, mi na ɖu oxwe, mi na ɖu lali, abi na yɔrɔ bɔ yɔrɔ avɔ, nɔ bla ta ce, ayiha ma ka mɔ hwlɛngan ha, n vɛ we. Ɖo azan ɖe a nɔ ɖo akwɛ, a nɔ ze do xɔ avɔ ɛnɛ, ze do xɔ nuɖuɖu, osinsɛn ɖe a nɔ ze do xɔ mɛ, bo su hɔn do ta, bo vɛ Jiweyɛwe na hwlɛngan towe. N to li ni a bla awu bo bla nu na hwlɛngan towe bo biɔ sɔn Jiweyɛwe si wa? Kabi a sɔ xoɖɛ to nugbo, e na sɔ na we, e na na we, e na na we. Ma nɔ mayisenɔ ɖe ni ma nɔ tata bo ku ɖo mɔ blo. Mi wa yi hwlɛngan, vɔnu wɛ, vɔnu wɛ, na vɔnu wɛ do ma. Eyi mi se ogbe ce, mi nywɛ ɖɔ Jiweyɛwe ɖo yrɔ mi na hwlɛngan. Bɔ eyin ɖɔ mi ɖɔ ɛɛn, mi ka wo to gbesisɔ mɛ, ɖɛ tɛ wɛ mi sigan ɖɔ? Etɛ a gan ɖɔ? Kpɔn ɖe we bo ɖɔ: N gba ɖe mɛ kpɔn, Jiweyɛwe, n mɔ ɖɔ nylandonɔ gle kpe ce ge wɛ n yin, ye ka ɖɔ mɛ gan biɔ de we wɛ yin mɛ kpe ma kpe kpodo mɛ ɖe a jo nylando na kpo. Enɛ wutu, jale jo nylando ce lɛ na mi. N nyɔ nyɛn ɖe ɖɔ n nyi nylandonɔ. Jale jo nylando ce lɛ na mi. Wa lɛbla na mi, yi ohun Hwlɛngantɔ Kristi Jesu tɔn bo lɛ mi we, bo kan nyikɔ ce do we gbɛ mɛ, na ma mɔ hwlɛngan. Ni ma nyi kɛɖɛ blo. Hwlɛngan lɔ, ni kan hwɛndo ce, ni kan mɛvivɛ ce lɛ kpo, na ma wɛnɖagbe towe ni gbakpe gbɔn ayiha lɛ mɛ, gbɔn hwɛndo lɛ mɛ, gbɔn xwedo lɛ mɛ, na ma xwedo lɛ, hwɛndo lɛ ni hwɛndo Kristi tɔn to nugbo nugbo mɛ, na gigo Jiweyɛwe tɔn. To Jesu sin nyikɔ mɛ wɛ mi xoɖɛ lɔ ɖo te. Ni a xoɖɛ lɔ ɖo mɔ, bo nyɔ ɖɔ Jiweyɛwe se ogbe towe. Nyɔ ɖɔ e se, nyɔ ɖɔ e se. Nyɛ na vɛ we din ɖɔ xoɖɛ, na ɖo jɛ ahun wɛnɖagbe tɔn, bo biɔ hihlɔn gbigbɔ wiwe tɔn, na ɖo nɔ gli can to yise lɔ mɛ te, bo na ɖo yi nukɔn to kpikpe kpodo nugbo mɛ kaka doyi. E nyɔ, ma sɔ yi nukɔn hugan mɔ. Ni ɖɔ do ce, bo sɔ yi ɖɔ do Mɛɖaxo Kristi Jesu tɔn. E yi hweɖevonu to ojlɛ mitɔn, ogbɛ kpo ogbɛ susugege kpo mɛ. Ni do na nu tlala. E ɖabɔ.